80 во сайын сӧветскӧй войскалӧн вермӧмӧн помасис Сталинград вӧсна тыш, мирса историяын медся вир кисьтана тышкось. Тшупӧда пас кежлӧ Национальнӧй библиотекаын котыртісны «200 минут лыддьысьӧм. Сталинградлы сиӧмӧн» акция. Кывбур да висьтъясысь юкӧнъяс лыддисны школьник да студентъяс. Ставнас матӧ 70 морт. Акциялӧн шӧр мӧвпыс — казьтыштны сы йылысь, мый оз позь вунӧдны. Кыв сета Ксения Мишариналы. 200 лун да вой. Сталинградскӧй тыш миян историяын тӧдчана лоӧмтор. Гитлер мӧвпаліс босьтны карсӧ, ӧд тайӧ вермис восьтны туй Кавказӧ, кӧні муын куйлӧ уна мусир, Кубаньӧ, озыр видз-му овмӧс инъясӧн, да Волга ю дорӧ, мый петӧ Каспийскӧй саридзӧ. 1942-ӧд вося июль 17-ӧд лунӧ пансис тышлӧн медводдза дорйысян тшупӧд, мый муніс ноябрь 18-ӧд лунӧдз. Фашистъяс вӧлі водзвыв нин юклӧны босьттӧм карсӧ, а сэк кості Сталинград дорын гусьӧн чукӧртчисны войскаяс, кодъяс дасьтысисны пасьвартны вӧрӧгӧс. Ноябрь 19-ӧд лунӧ Гӧрд Армия петіс контрнаступлениеӧ. Уже к исходу дня 20 ноября 1942 года оборона 6-го румынского армейского корпуса была прорвана. Командование корпуса не осознало масштаб советского наступления, полагая его локальным контрударом, и поняло масштабы катастрофы, когда связь и управление войсками были прерваны, а взаимодействие дивизий корпуса нарушено. Та кадсянь 43-ӧд вося февраль кыкӧд лунӧдз сӧветскӧй салдатъяс пыр вермисны. Сталинградскӧй тыш, историкъяс серти, войнаын тӧдчана вежсян здук. Буретш сэксянь Германия омӧля нин тышкасис, а кык во мысти сетчис. Колис 80 во, но ми пыр на видзам салдатъяс йылысь память. Гижӧма уна небӧг, дасьтӧма фильмъяс, тэчӧма уна сьыланкыв. Быд во тайӧ лунӧ страна пасьтала нуӧдӧны быд сикас мероприятие. Комиын тайӧ «200 минут лыддьысьӧм. Сталинградлы сиӧм». Вообще акция проходит уже с 2018 года. Акция пансис 2018-ӧд воын. Таво ми тшӧтш пырӧдчим, локтісны матӧ 70 велӧдчысь 20 велӧдчанінысь. Найӧ лыддьӧны Сталинградын тышлы сиӧм гижӧдъяс. Сыктывкарса ныв-зон лыддьӧны Ольга Бергольцлысь кывбуръяс, Юрий Бондарев, Василий Гроссман, Константин Симоновлӧн романъясысь юкӧнъяс да уна мукӧд гижӧд. Мероприятие мунӧ 200 минут, Сталинградса тышлӧн лун лыдпас мында. Я чту память об этом событии. Меным нимкодь, ме пырӧдчи. Конечно, важно помнить всю нашу историю. Колӧ тӧдны миянлысь история, став кадпасъяс. Пыдди пуктыны пӧль-пӧчьясӧс, кодъяс тышкасисны, мед ми вермим талун овны. Торъя нин тӧдчана память талунъя лунъясӧ, кор миян страна бара нин тышкасьӧ вӧрӧгкӧд и передӧвӧй вылын миян бать, верӧс, пиян да вокъяс. Вот нынешний момент, когда наши ребята... Ӧні, кор миян боечьяс дорйӧны чужан му, налы быть колӧ тӧдны да юрын век кутны миян бать да пӧльяслысь повтӧмлун, да кыдзи ӧтувтчисны сӧветскӧй йӧз. Талун и Россиялы колӧ ӧтувтчыны. Нӧшта и томуловлы колӧ тӧдны та йылысь, тӧдны, кымын морт пуктісны ассьыныс олӧм айму вӧсна ыджыд тышын. Сталинградскӧй подвиг йылысь память видзӧны оз сӧмын йӧз, но и, буракӧ, ачыс карыс. Ноябрь 19-ӧд лунӧ Сталинград улын миян салдатъяс петісны фашистъяс вылӧ. Победа лун, июнь 22-ӧдӧ — шог лун, август 23-ӧдӧ — Сталинградын ыджыд бомбардировкаын усьӧмъяслӧн память лун, мӧдӧд мирӧвӧй тыш помасян лун сентябрь мӧд лунӧ да февраль кыкӧд лун, кор помасис Сталинградса тыш. Тайӧ квайт тӧдчана лунӧ ӧнія Волгоград бӧр шусьылӧ Сталинградӧн. Ксения Мишарина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.